Snăn kơ êlâo hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Kơ pŭ lŭm kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng drei hlăm dôk, hlăm čar Dap Ngư, čar Siam, ƀă čar Amêrika, Jrai, Đê, Mnhar, Mnông, Kơho, leh jih jang djuê ana drei. Dĭng nak hlăm tar ƀar lăn ala anei, ƀiădah gơ̆ mâo thâo săng kơ hlăm klei blŭ anei. Snăn kơ klei pap, leh păt djuê ana drei mơh. Sĭt hĭn kâo čiăng mtô, lač, ƀiădah lu phung ayŏng adei, phung bi buăl Aê Diê, đa ƀuh snei, đa ƀuh snăn. Snăn klei Aê Diê blŭ ñu jing sa čô mrâo nanao. Bi mni lač jăk Aê Diê kơ mâo klei mjŭn, klei đĭ ti wang anei, hlăm lăn mrâo, adiê mrâo anei. Snăn, mnuih dôk hdĭp kơ dlông lăn ala anei, leh sa čô bŏ hŏng klei dleh knap leh anăn suaih, kyua sa čô mnuih amâo gưt asăp. Snăn, ênuk đưm đă hlâo hlâo dih, sa čô aduôn aê drei, Ađam, Êwa, leh bŏ hŏng klei jăk siam, ƀiădah sa čô leh pô đru ñu anăn, leh anăn amâo mâo klei gưt asăp kơ Aê Diê, yua anăn hruê anei, sa čô klei Aê Diê blŭ, Aê Diê ñu tăm pah leh kơ drei dua čô anăn, leh sa čô anăn tui hlue mô̆ ñu. Hlăm dua anăn Aê Diê suôt jih mơ̆ng war Êđen anăn, ƀuôn anăn, bŏ hŏng klei jăk mơak snăk hlăm war Êđen anăn. Snăn, snăn đuĕ mơ̆ng klei anăn, si dôk hlăm kdlông anăn, kdlông dôk kơ lăn ala anei, anăn bŏ hŏng klei lu mta klei soh sat ƀai, ƀiădah ti soh sat leh, ƀiădah kbiă mơ̆ng sa čô mnuih amâo mâo klei gưt asăp anăn. Anăn Aê Diê ñu tăm pah hŏng klei suaih, klei mă bruă, hlăm dăp êlan, êlan ti nao, mă kơ dôk ñu mâo sa čô êrôi. Êrôi, êrôi si ngă êrôi anăn. Tơdah drei hriăm hĭn drei mă, tơdah drei blŭ, drei ƀuh leh mă ngăn, drei mă gak, mă thŏng, drei êdu, drei wah êrôi anăn. Ƀiădah ñu blŭ kơ êrôi anăn, leh klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei hdĭp mnuih ñu bŏ, klei knap, klei bi ngă tơngăp kơ klei soh anăn. Kuan, dôk anei dôk dih anăn yơh, mnuih drei ƀuh ară anei hĭn ñu dưi nao mă čar anei čar dih ñu dưi nao. Leh anăn ƀuôn anei ƀuôn dih, dleh knap mơh. Snăn yơh, mâo sa mta klei jăk ôh snăn. Anăn ñu mâo klei dleh sa êrôi, lu mta sa klei suaih, klei dleh ƀơ̆ng huă. Hlăm phung knap ti ñu knap nanao, hlăm phung dleh, dleh nanao, hlăm phung, ƀuh ară anei hĭn klei bi roh, hŏng amĭ, hŏng ama, hŏng ayŏng, hŏng adei, hŏng găp djuê anei, găp djuê dih, hŏng čar anei, čar dih, ñu lu snăk anăn ñu pia êrôi. Snăn. Ƀiădah hlăm baka, hlăm klei phŭn dơ̆ng anei, hlăm kdrêč tlâo, ƀiădah ih čiăng dlăng, hlăm kdrêč tlâo, êlan dơ̆ng, êlan sa truh kơ 27 anăn ñu čih hlăm klei anăn. Ƀiădah lač jăk Aê Diê, leh anăn Aê Diê lač kơ drei, brei ih gưt kơ Aê Diê bi kdơ̆ng, yang jhat srăng lui kơ ih, brei bi kdơ̆ng. Ƀiădah arăng đăm mâo klei knhâo, mâo klei hnăk, arăng mâo klei bi kdơ̆ng. Leh anăn klei sa ai arăng dưi bi kdơ̆ng. Hŏng klei yang, phung yang jhat. Yang jhat ñu dôk hlăm mnuih, leh anăn mnuih yơh, ñu ngă hlăm mnuih, ñu bi mnah hlăm mnuih, bi mdjiê hlăm mnuih, phung tal êlâo, kyua klei bi mnah, kơ klei čiăng mâo klei ăt mui anăn. Leh anăn Y-Kain, adei ñu, Y-Abel anăn, snăn. Snăn drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, mnuih ñu mâo klei soh, prŏng snăk tŭ arah čăp klang. Anăn kah čiăng mâo klei jăk ƀiădah mdjiê sa čô anăn ai ñu, arăng ăt mui kơ ñu yơh, Aê Diê ăt mui kơ ñu yơh, ƀiădah Aê Diê amâo ăt mui kơ ñu, ƀiădah ñu ăt dôk mgang nanao, ăt dôk huĭ nanao yơh. Ñu pia huĭ dah arăng rŭ ênua, ƀiădah leh Aê Diê pô rŭ ênua. Snăn. Anăn ară anei hĭn drei msĕ mơh, ară anei hĭn hlei pô mâo klei, čar ñu mâo klei jăk ƀiă, siam ƀiă, leh anăn ñu mâo klei gưt asăp kơ Aê Diê. Ñu tui jing leh gưt kơ Aê Diê bi kdơ̆ng yang jhat hlăm dôk dih, ñu bi kdơ̆ng ktang snăk tơl kơ, tŭ arah čăp klang, kyua anăn arăng mă tŭ anăn Aê Diê, arăng đăo kơ Aê Diê, arăng tui hlue Khua Yang, Aê Diê mtă anăn snăn. Snăn tơdah arăng mâo anăn si ngă ñu jing, tui si klei Aê Diê ñu blŭ leh, klei anei. Ñu srăng brei klei dưi, kơ hlăm čar anăn, dưi juă klin phung ala, phung kuăk, leh jih jang klei myang mkăn. Amâo mâo pô dưi ngă, snăn ñu dah Aê Diê mgang ñu. Dah čar anăn arăng mâo klei jăk, klei bhiăn ktang snăk. Arăng huĭ kơ klei soh, kyua dah klei soh sa čô, dah arăng hăng Aê Diê srăng bi mâo sa boh čar mơh, leh snăn. Anăn arăng mâo klei bhiăn, arăng jăk pioh. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 10, êlan 19. Kâo srăng brei ih klei myang, dưi juă klin phung ala, phung kuăk, jih jang klei myang mkăn, amâo mâo pô dưi ngă jhat ih. Tức là amâo mâo pô dưi ngă jhat hlăm phung čar anăn, leh anăn msĕ si yang dia là phung jhat ƀai, phung tlĕ, phung dăp, phung huă, leh anăn lu mta klei, klei soh mrŏ, tui si klei ñu blŭ hlăm Galati, kdrêč 5 anăn, êlan 17 truh 21 anăn, kdrêč 22. Klei blŭ, klei knul, klei knông, lu mta klei tlĕ, klei dăp, klei huă, klei truh, klei ră, snăn. Dơ̆ng mơ̆ng anăn klei bi ngă tăng kăp ktuh tŭl, leh anăn čar anăn, leh anăn mta phung soh sat ƀai, phung roh, leh anăn phung Satan ñu gai, snăn. Msĕ si ala čar drei dăp ngư drei, leh anăn drei lu drei, drei mpŭ kơ yang mkăn yang jhat, drei amâo mâo gưt asăp Aê Diê ôh, drei amâo mâo đăo, amâo mâo klă ôh, snăn hĭn yang jhat ñu lu mnêč iêu lam ñu, ñu mă bruă, ñu ngă kơ drei, ñu ktư̆ juă drei, lăn ala drei, jih lăn sua, lăn hma, jih lăn mă, leh djăp mta mnơ̆ng, leh ñu tlĕ dăp tơdah drei nao anei nao dih, drei bŏ klei bĕ pă. Ih hiu hŏng măt, ih hiu mnăm dăp năng, ñu tlĕ čăm, ñu tlĕ biêng. Msĕ si mrâo anei. Leh anăn msĕ si leh kơ hlăm kna klin anăn. Si ñu ngă. Hlăm hruê 15, mlan 7 anăn. Tlĕ mă ñu. Dăp năng ñu mnah ñu. Ƀiădah nil jăk Aê Diê, Aê Diê ñu mgang. Anăn sa mta klei bi hriăm kơ jih jang drei. Anăn hĭn drei, drei mâo klei hriăm, leh gưt klei kơ Aê Diê blŭ, drei gưt klei bhiăn ñu. Leh anăn arăng srăng pioh mmông wah lač, Aê Diê srăng mgang drei, Aê Diê srăng kiă kriê drei, ƀiădah drei yua hŏng klei ktang drei amâo dưi ôh. Snăn drei lač yua hŏng klei boh blŭ Aê Diê, drei srăng mâo klei dưi. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yêrêmi, kdrêč 27, êlan dua păn, êlan 5 anăn. Đăm yua hŏng klei ktang drei ôh, hlei pô yua hŏng klei ktang ñu, Aê Diê srăng tăm, Aê Diê klă đuĕ leh mơ̆ng Yêhôwa. Aê Diê srăng tăm pah hĭ mơ̆ng pô mnuih anăn yua klei ktang. Ƀiădah drei yua klei ktang msĕ si drei, klei bi blah dơ̆ng mơ̆ng mngăt leh truh kơ kđeh. Ñu mă mngăt drei, hlei ñu mâo mă kđeh drei. Drei srăng jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei, drei thâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê, drei thâo bi khăp, thâo bi pap kơ drei. Aê Diê srăng mă bruă kơ drei. Aê Diê srăng brei kơ mâo klei bi mtăn. Anăn ñu gưt kơ Aê Diê bi kdơ̆ng yang jhat đuĕ bi ih, drei gưt klei kpă ñu, gưt klei siam ñu, gưt klei doh ñu. Ƀiădah ñu nao brei kkuh kơ rup yang drei amâo nao, ñu brei drei čuh yang drei amâo nao čuh. Dôk hŏng ƀiădah Aê Diê ñu brei drei khăp jih jang mnuih. Mnuih amâo đăo, leh mnuih amâo đăo Aê Diê drei ăt khăp. Drei amâo dưi kah mbha na ñu yơh. Drei amâo dưi kah mbha êpul anei êpul dih ôh. Drei jih jang mnuih ti lăn ala anei, jing mnuih Aê Diê soh. Aê Diê, Aê Diê kơ ai, kơ bi mjing. Snăn drei dôk hdĭp lăn ala anei, ƀơ̆ng klei suaih, ƀơ̆ng klei dleh snăk. Ala čar arăng kơ hĭn ñu ăt dôk bi mmiă, ăt dôk anăn. Ih ƀuh hă. Arăng mâo klei ktang, arăng mâo klei knhâo. Arăng jing ƀuôn tŭ, ƀuôn thâo, leh anăn dôk anăn. Wăt mâo klei dleh msĕ, ƀiădah ăt rai mơh, ăt mčah mơh. Ƀiădah mơ̆ng mnuih, ya, ñu mkrang, biă mơ̆ng sĭt biă phung srăng jhat, čiăng plah soh mă, čiăng ktư̆ juă, mnuih anăn čiăng jing ƀuôn ñu, čiăng mâo mă, ăt mta mnơ̆ng grup trăp, klei mâo anăn. Snăn mnuih drei dôk hdĭp ti lăn ala anei, ñu mâo mă, mnuih dah mnuih ktang, sa păn pluh thŭn, ƀiădah dua păn pluh thŭn, ñu jing yơh. Snăn. Anăn brei drei mâo klei kiă kriê bi dlăng drei. Brei drei mâo klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê, đăm drei mĭn ôh. Kơ drei lač klei hing ang. Drei čiăng kơ klei mdrŏng, ƀiădah drei čiăng klei hing ang mơ̆ng dơ̆ng, ñu anăn klei jih jang leh amâo mâo. Drei hĭn drei ƀuh, lač čar anei čar dih ñu mâo klei bi blah, čar anei čar dih ñu mâo êa lip, čar anei čar dih ñu mâo phung jhat ƀai anei pô dôk anăn. Snăn kâo ăt mĭn bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul, phung dĭng buăl Aê Diê, lač kăp mưč mđung hlăm êwa angĭn anei, hlăm dôk Dak Lak nao anei, păn ñai, leh anăn đăm mrâo, ti mrâo anei. Bi mni lač jăk kơ dôk mưč, kăp mđung asăp anei. Kăp drông mă hlăm pôl rŭ anei. Bi mni lač jăk kơ bi anăn, pô dôk mưč.